सुंदरानी वीडियो वर्ल्ड का एक नायाब तोहफा, लखी सुंदरानी प्रस्तुत करते हैं रोहित चंदेल का हास्य धमाका, एक बेटी दुई दामाद। माकुर वाले बोलता है। तें कोन आस? अबे साले, पुलिस वाला नहीं दिख रहा है? पुलिस। साले, यहाँ झगड़ा लड़ाई क्यों हो रहा है? नहीं साहब, झगड़ा नहीं होत रहे साहब। तो कैसा कर रहा? पटकीक पटका होत रहे। अबे, पटकीक पटका कैसा होता है? वो पटकीक पटका मतलब धरीक धरा। धरीक धरा? हाँ। बताओ, कैसा होता है धरीक धरा? बताए ला रे। चल चल साहब, अइसे धरी, अब अइसे पटकी। रोहित चंदेल का कॉमेडी धमाका, टेप कैसेट और वीडियो सीडी पर एक बेटी दुई दामाद। हाँ। मन थोड़ा फराइस। फिर क्या हुआ? तहां ना साहब, मतलब जोरदार साहब। अबे, ये और ये क्या? ये दे, ये दे। अरे, तो ये क्या है? खुद। अबे, अभी तो कहता हूँ साला, कहाँ से बदबू आ रहा है? निर्माता लखी सुंदरानी, निर्देशक मोहन सुंदरानी का हंसी मजाक से भरपूर एक बेटी दुई दामाद। अबे हवलदार, हटे। लेखक, निर्देशक, दूरदर्शन कलाकार रोहित चंदेल का हास्य हंगामा, एक बेटी दुई दामाद। मैं बाई, तें साले वो बाई, ते मैं ते बाई। अबे, अरे बाई को बाई नहीं बोलूँ तो क्या बोलूँ रे? अच्छा, तोर बाई बाई बोलूं चल जाई। अबे, पुलिस वाले बोल। नहीं त, तोर बाई बाई हे अउ मोर बाई बाई नो हे। साहब, बाई मत बोल। तो क्या बोलूँ रे? मोर नाम का हे? तेरा नाम भाटो। दीदी बोल। अबे साले।